You have any brothers? Yes, one. He's here? No, he went somewhere. So is he helping you? Okay, thank you, sir. आपके घर वेलफेयर बनाई, सर? हाँ, ये सब सोशल वेलफेयर के तरफ से रहे। आपका कौन नाम है? जी। खर्चा वर्चा चले नहीं। एक नंबर आउट से चला। कोई घरे जा काम करो, कोई दे दे 10 डॉलर, कोई 20, 10 डॉलर, काम करके कोई चला। आदमी जिंदा रहा, धान बोए रहा, वो सब पानी लग गया, धान ऐसे बुखार पड़ा, लगे से जाके देखो, वहाँ घर तक पहुँचो। वो खेत का है? खेत हमार नहीं है। दूसरे के खेत में से बोला, जैसे अभी हमारे लोग दे दिया, भाई रहा दे देत रहा, या कोई और है, बड़ा खेत वाला दे दिस है तो वही बोल के अब हस्बैंड तो हइए नहीं है। तो या भाई या मदद कर देता, आ जात रहा इसके घर, ये लोग देत रहे खाना पानी। ई इलाका में जैसे सबके घर है, वो काम वाम कर देता, पैसा वैसा देता, खाना पानी, जैसे मदद उसकी हो जाए। तो जाके हम लोग बुला लेत रहा कभी काल कि आ जाओ। या, तीन घर एकदम बगले बगल उड़ा हम लोग के। बहुत खराब से उड़ा। तो वही हम लोग अभी टीन, टूटा फूटा टीन, उसके बटोर बटोर के कहीं हम लोग छावनी बनाया लो अपन कोई रकम से ना। और अभी तो कोई इतना आमदनी है नहीं कि हम लोग वैसे कोई नहीं करता राइस फार्म? हाँ, हाँ, राइस फार्मिंग रहा। और तो यहाँ तो सब बड़का बाढ़ हुई है खेत में रहा। तो अभी तो पानी थोड़ा कमती दिखाए, नहीं तो एक्को कुछ दिखाते नहीं रहा नीचे, पूरा फ्लड रहा सब एकदम। वो स्कूल एरिया सब पानी भर गया ना? वो मणिजबे स्कूल तरफ? हाँ। हाँ, सब नीचे सब पानी रहा, सब पानी नीचे, सब पूरा भरा रहा, पानी रहा, इतना ज़्यादा पानी रहा। तूफान यहाँ करीबन 6 घंटा के बातचीत है, 6 घंटा के बातचीत करीबन। काहे हड़बड़ी तो उतना कोई टाइम नहीं, बट हम लोग के अंजाद नहीं, जैसे 6 घंटा का लगभग अनुमान हम लोग के है। रात के समय या लड़कन के लेके हम लोग करीबन 7 बजे दूसरा भैया के बुलावा गए। आप अपने घर में रहा? हाँ, हम लोग अपने घर के भीतर रहा। दूसरा के बुलावा गए, तो वो मोटर लेके बेचारा लेके हम लोग को लेके गए। वो लेके गए, ओकर मोटर के शीशा फूट गए। आपके कहाँ लेके? मोटर से? हाँ, ना, हाँ, मोटर से हम लोग के लेके, हम या ई लोग के सबके लेके गए। ई लोग के पूरा घर भर के, ई दुई लड़कन रहे, हम रहा, और वाइफ लोग सब रहे, सबके लेके गए अपन घरे। और उसके घरे एंटे पहुँचा, उसके घर से पानी चुए लगा भीतर। काहे पानी फोर्स से, सब बगल से पानी आने लगा ना, वो बेचारा घरे। उसके घर में ऊपर है? या, या, या बगल है, बगल में। बाबू जी पोस्ट, वहाँ से वहाँ। तीन घर है वो। तीन घर, तीन घर। इसके हमार अबू जमाई। नहीं, जोन आदमी मोटर में लेके रहा, वो उसके हाँ, उसके घर नीचे, उसके घर नीचे। नीचे। हाँ, उसके घर नीचे। पुलिस हम लोग कॉल करा गए। पुलिस के इतना कॉल करा गए, एक्को पुलिस नहीं आई थे। रिसीव करी इसको। आई थे, बोले आई थे। फोन जब रिसीव करे, बट पुलिस बात नहीं करे। फिर बात नहीं करे पुलिस लोग। हम लोग बोला खाली हम लोग के जान खाली बचा दो, लड़का लेके छुटा ला हम लोग खटिया के नीचे, लेकिन कोई पुलिस नहीं है। हम लोग बोला कोई स्कूल पे हम लोग के कर दो। फोन जी फोन जात रहा? हाँ, हाँ, उनका फोन चलत रहा। हम लोग बोला कोई स्कूल पे कर दो, कोई स्कूल पे नहीं। रिसीव कर ले फोन, लेकिन बात नहीं करे हम लोग से। और कौन जगह पुलिस यहाँ पोस्ट है? कौन? सेगांगा, द्रेकेती। द्रेकेती, सेगांगा। हम लोग खाना भर के सब चीज लेके खाली रेडी, खाली भागे कोई बस हम लोग निकली। हम लोग लड़का खाना खाली भैया पैक हमारा कर लिया, दिन का बोले ना, बोले ना, खाली हम लोग के बचा लो, हम लोग लड़का, कपड़ा लिया, निकले। हम लोग हमारा लड़का दौड़त है। ये लोग के आदमी दौड़ा, हम घर के हमार टीन उड़े लगा। ये लोग पीछे, हमें आगे गए, लड़का ले ले दौड़ के भागे। फिर हम लोग इसके दामाद के घरे गए, बेचारन के जैसे हम लोग के सोए ऊपर से पानी सब चुए लगा। दौड़े रात के, लोग पलाए सब बड़ो हो गए। तो रात के आप लोग वहीं रहा? हाँ, रात फिर हम वहीं रहा। हाँ, यही घर। यही पानी डाल के? नहीं, तूफान चलत रही। ना, ना, हम लोग को भेज दिया ना। नहीं, सब अभी यहाँ रखे, पानी भी नहीं है ना, छोटा सा ना। हमारा नाम जगदीश्वर प्रसाद है और मैं मलवाई, द्रेकेती का रहने वाला हूँ। और एक बहुत ही खुशी की बात मुझे लग रहा है कि जो ये प्रथम बार है हमारे द्वार पे जो मिनिस्टर साहब है, भैया श्री अय्याज सैयद खयूम जी और महेंद्र रेड्डी जी और रोजी अकबर, ये सब हमारे द्वार पे आज आए, इतना बड़ा खुशी की बात है कि जो हम लोग के सहा नहीं जाए। और दूसरी बात यह है कि उनके आने का कारण यह है कि जो तूफान यहाँ पर चला है, कि ऐसा तूफान हम लोग शायद जीवन में कभी नहीं देखा था। और ये तूफान जो था, इतना बड़ा नुकसान किया है कि मैं कुछ बतला नहीं सकता हूँ कि मैं नहीं बोल सकता हूँ किसकी हानि नहीं हुआ है, सभी की हानि यहाँ पर हुआ है। और जिस प्रकार से हानि यहाँ पर हुआ है, लोग त्राहि त्राहि मचा रहे हैं यहाँ पर, क्योंकि कितना घर में पानी पीने के नहीं है, कितना घर में भोजन नहीं रह गया, कितना घर में कपड़ा नहीं रह गया, कितना के कुछ ओढ़ना बिछोना भी नहीं रह गया, सब जो कुछ बचा हुआ है। बत्ती, पानी, कुछ भी नहीं मिलता है यहाँ पर अभी इस समय। बकरी, कोई चीज नहीं बचा यहाँ पे अभी। गाय, चौवा सब मर चुके हैं और फिर कितना के मुर्गी, बत्तख जो भी सब मर चुके हैं। लेकिन खुशी की बात यह है, हम लोग के पूरा आशा है, हमारे जो सरकार है, वो आए हुए हैं और हम लोग के सहायता वो जरूर करेंगे। इसके कुछ बचा नहीं रहा। सबका, हाँ। पहिला दफे बेटा, हमार तो जीवन में पहिला बार ई रकम तूफान देखा है, बहुत बड़ा दुख लगा, हम तो सही नहीं सकी। बेचारी फिजियन औरत लोग हमार दुख देख के एकदम चपकाए लीन। बोले, "नानी, वरी नहीं करो।" बोले, "बचियो सब कोई।" इतना बड़ा दुख हम कभी नहीं देखा, बहुत तूफान देखा, लेकिन नीचे इतना बड़ा घर रहा, सब डैमेज हो गया, अब का करी ना। वही लड़कन बोले, "अम्मा, उखाड़ के सब छोटा कर दे, तुम अपन जियो, खाओ, रहो कोई रकम से ना। कोई चिंता, सोच, खुटका नहीं करो।" अब अवस्था भी जाए है, काफी उम्र होई गे ना। जीवन तो पाले पड़ी, बच्चा हमार। पानी एको बूंद आते नहीं है, पानी नहीं आवे। अब ई रकम मइला, कैसे हम सफाई करी, वो चीज के बारे में हमें एकदम वरी है। हाँ बेटा, हमार लंग्स में पानी है, अस्थमा है ना, सांस फूले लगे वही। लेकिन फिर भी हम काम करी थे, हमें मइला काम एक गुण नहीं, ये मलिच्छ देख के तो हमें और बीमारी पकड़ ली जना। काहे भले बहुत करिया है, लेकिन हम नहीं मांगो मइला काम। नहीं अच्छा लगे, अब घर में हाली तो दिल करे हम निकल के कहीं चला जाई, लेकिन फिर संतोष करिए भगवान, शक्ति दे दो, अपन घर सफाई कर ली। दिल खुशी भे देख के कि कोई हम लोग के याद करिस है। एक भगवान के रूप में तुम लोग आए, हम लोग के ख्याल करे हो ना, कभी नहीं भूले बेटा। जीवन में यही चीज तो है ना। जल्दी। ये मलवाई, द्रेकेती एरिया है और धर्मेन है हम, धर्मेन चंद महाराज। और हम लोग के जैसा है, जितना डैमेज भे, हम लोग के फिजी फर्स्ट जोन गवर्नमेंट है, द्वारी तक आइस, देखिस कौनची मुसीबत है, हेल्प करे भी दिस संभावना कि हम हेल्प करे जितना सकेगा। और है भी देखते जाई जैसे रही तो आप फिजी फर्स्ट के हम लोग नहीं भूले कभी भी, है और रही भी। बकरी बहुत ज्यादा मर गई। हाँ। बकरी 30, गाय, चौवा। आपके, हाँ, बकरी कभी काल, आज सवेरे तक हम लोग मट्टी देते गो। कौनची, फ्लड में है कि वैसे ही? बरखा ठंडा है। ठंडा है क्या? हाँ, रूफ सब लंबाई उड़ गए। हाँ। अब कौनची उठ के रूफ सेट करी कि, है ना? भीज गई रात भर। और चौवा? अच्छा, वो बकरी रात के मर गई कि सवेरे तुम देखा ठंडा ने, बट कुछ मर गए रहे राते में, कुछ सवेरे हम लोग देखा, कुछ उठ के तोपी। अब कहाँ बरखी नहीं खुले। हाँ। अभी कल थोड़ा घाम भई आज, तो हम लोग आज दिन भर धान जो और चौवा, गाय वाय? गाय बचा लिया। बताई नहीं कि ब्राइस के ले जाइए। अभी कहाँ लेके जाइए, तो वो हो गए है, मिल तो सब टूट गए है। मिल टूट, कोई नहीं, उड़ गए? हाँ, टूट गए, साइलो सब टूट गए है। सब धान, साइलो में से धान गिरा, गिर गए नीचे ढेर। पर साइलो लोग सब टूट गए है बोले, हम लोग गया रहा कल देखा। हाँ। हंड्रेड किसी को रूफ वूफ सब उड़ गए? रूफ उड़ा नहीं है, साइलो लोग गिर गए, वेयर हाउस भी डैमेज हो गए है। जो नया वाला? हाँ, नया वाला, वो भी डैमेज हो गए है। 160 टन धान बताइए इसमें। रेवा राइस के साइलो सब फाट गए, गिरे। वो लोग अब उसमें रखे, जो वो वाला जो नया बना रहा। हाँ। वो वाला भी रूफ उड़ गए। बस्ता में कर कर वही में लेके वेयर हाउस में रखत रहा। अपन जिंदगी में नहीं देखा बेटा। ना, ये 61 हमारे चले, बस ये वाला हमारे लिए बहुत बहुत तगड़ा। टीन लोग, घर के रूफ लोग उड़े, जैसे जना है कोई कागज, बिजी टाइम से लोग उड़े जाए। नहीं सही। हाँ। तब रखा। इतना रफ्तार रहा। तो वो काफी डेंजरस हो गया कि बाहर निकलो भी तो ना। नहीं सको निकला। नहीं सको ना। डिग्री रात भी रहे। घर लोग ऐसे कांपे, हिले ऐसे। और वही रकम हम लोग हिली। थर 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 कांपी हम लोग।